Shvngbe kaq svng pà mvrà deni talun chilvm shànshér svng yò lvpat mvshv́l taq nø shànshér svng tiq gǿí we Saint Hilary ò lvpat mvshv́l svng taq shvlvm waí. AD bìyá bvt taq gvray paqzí dang gvzà bø̀ngshv̀ng yà ngì we Saint Hilary nø AD 315 nøng Pyindit móngdàn Dayamyuk taq gvl yà ngà. Nv̀mlat taq ang nø hang sø̀mla noq we tóng laqyà vdòng taq té ráì nø døngku shvzøngshì bǿì mèpvng Abraha tǿò we angcè svmaré tiq gǿ shvzvt yà ngà. Ang vsvk 30 nǿng tuq ráì kvt kv́mnøt tvrà dang taq cáng pvrárì noqshì we tóng svng mvshóngshì ráì nø pv́nmá nò we gvray nø tiq gǿ wa vl we svng vtoshì lú ngì. Mèpvng kaq nø gvray shànshér kàru taqkèní døngman tvrà rì svng lá lún bǿà we í rvt nøt vwv́ngshì nø tìløp kvmshì yà ngì. Vsvng rìí ang nø døngku v́lshaq bashaq tiq gǿ ínìgø ang svng Bondayamyu ò svrado vyà svng kv́mshìlv́m dvkv́m yà ngà. We svrado vyà svng ang kv́mshì màpǿ weí vtiqshì we ínìgø wemóng vsvng rì taqkèní ang svng kv́m vlǿ mò we í rvt AD 353 nøng taq angò døngku svng gurò nø vyv̀ng roqshú svrado vyà svng kvmshì yà ngì. Saint Hilary taqkèní Yesu nø gvray mø̀í wa we kv́mnøt svng vgv́m nø vtùò we bv̀nlì rì taq dvzaqshì yà ngì rvt ang svng Roma gv̀mzø̀ koqkvm pè Constitus taqkèní móngdàn vtv́ng laq mø gà lò we gø høm yà ngà. Wedø ang móngdàn vtv́ng laq mø vl we rvtø̀ taq vshø̀m gǿ tiq góng gvray dang kàru bok svng gø mvn yà ngà. Saint Hilary nø AD 361 nøng Bondayamyu svng vtv́ng ráì mèpvng AD 367 nøng taq lvpat bé yà ngì. Saint Hilary nø ang shìnì høqshaq shvngø̀mré kv́mnøt svng vtù we dvki vrè we rì kaq vgv́m dvzaq dvkv́ngshì yà ngì we tiq gǿ gø íe. Ongkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà